Yambi, yambi, mi na bakere ngbarago nga mo di ga regbo ka du na mi ka gia gu sakapai du areme. Areme ani ka fura tipa pa bangua pai nga gu nabi pa Azande na bayo kpakayo ri kpotosende. Pa gine du? Pa gu ingapai nga ga atita Azande. Gu aingapai nga gu i amangihe, ani ki bihe beyo, ani ki tona mangaha wa kina yo. Gu aingapai nga gu kisi agene berani, dungu agene, gene sona, gene raniri, gene du rogo zereda. Agi aingapai re na baha, si aida pai nga ani kusihe ngbadurani yo kusayo, ani ki mbu mangaha, ani ki sa gaani berã, ani ki du nga ruru aboro. Ho nga ni tie re, Mbori kini ka zaka gene bere furani. Gi yangada rani nga gi rani naraka re, ani ki rengbe ka zoga tirani ni tirani, ani ki rengbe ka du na raniri bere berani, ka du na rimo tirani, ki du nga agu aboro, akura aboro kido ku beyo. Gu hiro nga ga Azande, gu iriso nga ga Azande, nga gu nadu mbata, ki karaga tiru berewe. Sidu, agi abazerenge du re, i ayamba nga slides, si ani ka fura rogoyo ni basasa tipa agi apai re. Ani naida Mbori karaga nga gaani ngbii bere furani. The restoration of our sovereignty, the restoration of our country. Sidu ani naida Mbori mangingo furani. Sidu mi na hombu pa bero nga mo du nga na mi ki da kina ti yangada gi video re. Mbori du na mo. Azande naraka rogo aringara biata. Bakere yo naraka gbe rogo agu aringara du ue Congo yo, nga gu ue re du ku padio na gu ue re du ku ngbii yo. Ki ta ka da rogo gu Sudani du ku ngbii yo, nga South Sudan. Azande naraka rogo gu ringara nga gu Equatoria du ku dio yo, Western Equatoria. Ki ta ka da gu bebere ringara, bebere Africa i ayamba nga Central Africa. Azande naraka rogo aringara yo ue nga Mbomu na gu Mbomu du ku ngbii yo. Gere nga agu arago nga ringara Azande. Gbaha ngbanga ani ini ngbanda gaani arago. Kumu Azande areme asananga he nga ngbanda gayo rago na juga kuari te. Sidu gu raniri nga ga Azande, kina Azande nika sanahe tipa paha. Boro ho ni ki ka sanahe tipa pa gu raniri nga ga Azande te. Gu wasa nga ga gayo ngbii, the national sovereignty. Boro ho ni ki ka fuo fuyo te. Mi nayambi nga roni nga oni bi nga gi video nafura tipa pa gu ringara nga ga Zande. Sende Zande. Oni bi nga ho, oni ki karaga nga pa fere tipaha. Rogo gu 2 kitabu nga ga Pekapai, kapita 7, versi 14, si naya wẽ: Ka gimi aboro nga aguyo i ayambu yo ti rimore, nika umbasi tiyo ka kpara ka gbata kpakpure, ki sa tiyo ti gayo gbegberẽ apai. Mi nika giaha ngbangbaturũ yo, ki vu yo ti gayo ingapai, ki batasi gayo ringara. Amina. Agu aingapai nga agu abarani watadu atitarani amangihe, si ima nge. Mangu, ka vudo ahe kini sima ahe tipa boro. Mangu akumba na namangaha. Kita ngua ade kini mangihe. Pa binza fu akumba. Na gbisi fu ade na kua ngua. Pa benge. Pa benge nga gu simi nga gu i anamangaha ka ima aboro nani. Pa dakpa na kpoyo. Agu nabi pa agu asakari i nakuodihe, ka ima ri ago na agangara, ka sisimaha na rimo aboro. Iwa, kere kuro, iwa nga gu ngua yo gu i senya ase ka kpuruka gu kuraha rihe kini simaha. Na kere kuro, nga gu i avudo vudo ngbayo, na mono tie. Nga gu nga ka igo he ku gi he fu boro, watadu ka ba he fu boro ku kpuni yo, ku ati foni yo, ku ti ba foni yo, ka imo ni nani. I nayamba nga mono. Na bagbuduma tie nga gu nga kama sim, rimuro, aboro ni ka ta rihe ni ndu yo na kundu yo. Benge nga gu ni mo boro mo ka ta rihe na kundu roni. Mo ka kpi ni kia mo du na imi boro. Aki tambu gure kini du sogu sogu nga ga atoro na girisotise. Girisotise gure nga pa Satana du na du. Na gu i ayamba tie nga biri, i nayamba rogo pa Ngirisi nga the secret society. Awanga, abanga, amane, awani, amani. Gure dunduko nga agu aboro na manga sunge na pa atoro. Na makpo tie. Gure nga gu sekeseke ahe, na makpo na yangiwa, gure nga gu sekeseke ahe nga gu i anamaha ka irisoho. Ki tambu gure, aki ndu sogu tie nga ka imo aboro were nzunzu. Mbari, nga gu ngbatunga manga apai nga ga asekere nandu ka ti na ga aboro ahe, ka ti na ga aboro gbata na ga aboro ringara, ka gbu gayo ahe, ka zio gayo ahe, ka zio gayo aboro, ka zio gayo ade, ki sa yo, ki sa gayo ahe na ba dunduko ki gbu gayo ahe beyo. Na gu tie nga ga bari, na zapatise, tadu tukade, na modo. Modo nangia gu pa nga oni ka, oni dia dia ro ki fu ri fu kura boro, ni ki dia dia ni ki fu ri fu ro. Oni ka exchanging of wives. Rogo ade kurii akurayo i nayamba yo nga du fuo de, du fuo de. Sanza na ringo na deringo na jangbiti na zu. Na mbiko, mbiko nga gu revenge, nga ka boro mangi ro na pa mo du ka mo imi ni. Bape ku ba bape. Agu nga ga enda ruko, ani ka bi agi apai re nga ada namangihe dunduko ni basasa. Ya. Ti mange, ti mange, ono ani ka ngera rugu ri abetehe ka bi gini gu gaani abazogo mangihe, gaani abakindo mangihe. Ani tona nga ha tie na gu nga ga mangu, nga ga witchcraft i nape rogo pa Ngirisi. Bi gini apai namangi tipa paha, na ada namangi. Ani tona nga ha na gu boro ani ima ino pa ni wenengai. Bakindo Gbudue. Bakindo Gbudue nga gu boro i abatika ni rogo 1835. Ono ko ki kpi rogo gu garã nangia 1905. Na yugo gu pa nga ko raki tipa garã 70, i ayambaha nga 70. Oni ini Gbudue, nangia gu boro nanangbe abinza a. Tipa i nika manga sunge mangu fuko. Vuru kporo kua Gbudue yo. Boro sa dagba agu aboro, dagba gako abinza a nangia Bazungbere. Ani Bazungbere re. Ko du na na zigizo akpazigi. Ko na na zigizo akpazigi. I nayamba nga rattle. Ko na do gbere kini zigizo gi a re kini sima pa mangu ka yugo gini pai nika manga fu bakindo. Ka si ngia i tiko kuti pa, i nika sana kina abinza, abinza mangi gi pai re ka kusa rengo pai rogoyo. Pai ki nika manga nga wiri Gbudue kpi be fire kpotose. I kini yambu Bazungbere ku mangi ku sima atoro ka bi da du imi gu gude re. Ti a ti kurii Basongoda, oni ima ino ho nga Basongoda nangia gu gbia dagba agu, gu ngbatunga nga ga Abandia. Bazungbere asima pa mangu ti ki ti kurii Basongoda nga ko du na imi wiri Gbudue. Pai ki nika manga nga Gbudue kini ka ti na Basongoda, gako ringara, gako gbata, na du sue yo, ki imi aboro na du nga 200 kua Basongoda yo. Kini zi ko tie, ni yangadaha Gbudue ima imo ko. Na yugu pa nga agu aboro na kpi ki dunduko kua rogo gu ngbatunga nga ga Abandia ti gu regbo nangia ha re nga 201. Mbiko Basongoda adu kina dagbayo. Oni bihe here, mangu. Mangu, ngbaha angba, ngbasunge mangu angba. Oni gu mangaha fere. Gaani bakindo aima mangaha. Ko anaraka mbiko kina ha. Kura rani ko anaraka kina wo a mbiko pa mangu, pa sima mangu, pa abinza. Na bakindo Tombe ti ako. Bakindo Tombe, oni ima ino gupai nga ko anazoga rago, rogo rago i ayamba nga Ndoruma. I nayamba ha areme nga Doruma. E ko anazoga rago ni. Wiriko angia Mopoi. Pai kini ka manga nga, gu wiriko nga Mopoi re, ko kini kotoko kini kpi. Aboro naya gu kpio ko kpi re, ko kpi be malaria. Ono Tombe, na gi he i ayamba ha nga benge re. Oni ima ino benge nga gu giri ngua nga gu naka tura ka kuti kuraha. Kere hihi he. Sidu nga gi he i asuka asuka re kini kusi ime he tie nga benge. I nika soroka kuti gi he nga benge re nga wa, ki na kondo, kini ka sima gi benge re nga ka si ngia gi boro du re re du naimi gu boro re, gu kondo re kpi. I kini togo gi he re ku ngba kondo yo. Ka u raki, na yugu gupai nga gu boro nga gu i ya kiti ngbanga ni re, i aimo nga ni te. Ka gu kondo re kpi kindi be gu benge re, na yugu gupai nga gu boro re, rengo du benge apehe nga ni du naimi gu boro re. I nika imo ni aimo. Mopoi nga wiri Tombe, kini kotoko kini kpi. Tombe kini, i mangi benge. I kini mangi benge, si kini ti kurii da? Si ati kurii Gberango. Gberango nga gu boro nadu nga gbia dagba ku ngbatunga nga ga Makaraka. Si kini ti kurii Gberango nga ko du naimi Mopoi. Gine namangi? Si kini du awere nga i du ka i zi Gberango, i kini vo ko, i imo ko nga gbegberẽ imo boro. Asopo da ko na baso. Oni bi nga tungo mangi apai nga gu agaani abakindo anamangaha. Ka sopo da Gberango na baso da ho ko kpi ni. Bambiko i amai benge ngba kondo yo, kondo ki kpi. Mo ya kiti ngbanga ko ni. Mo bihe te, ka kita ngbanga boro nga mo nabi boro du re, mo ini gupai nga ni amangi pai te. Ono tiko tiko kuti ni, o kini ki tingbo nga ni. Ono ka ni ka manga benge, kini kido kina kuti benge nga gupai benge apehe nga rengo du nga ni. Ka imo agu aboro nga agu yo namanganga pai ya. Kere gbegberẽhe du fu Mbori. Gure nga Tombe. Gu vura nga gu naenge dagba Makaraka na bakindo Tombe. Si raki tipa pa agarã 20. Mbiko tungo mangamangi apai re. Sogote kini ka vunga, ka maa pai dagba rani nga Azande. Oni bi yo, ani amanga kerepai ni, si nazu azu. Si nazu kini ye na kina gu kerepai kindi nga gu du na nyasa rani. Kini nyasi ngbatunga rani, kini nyasi gaani aboro. Ko gia ni pa bakindo Tombe tie na naraka Doruma yo, du Kongo yo. Ani ka bi ngo pa bakindo Zemio tie. Bakindo Zemio nga gu ko nanaraka rogo rago i ayamba nga Zemio areme, du Central Africa yo. Mbembedi na gu rago nga Sinko, gu baime nga Sinko nga ga Azande. Gaani ime, Sinko. Ani ka gia pa Zemio na gupai, na gu he i ayamba nga dakpa. Dakpa, oni ima ino pa dakpa te. Dakpa nga ngua du nga ni na kpoyo. Nga kina ngua a. Kpoyo ani navo bambu na ni, watadu ani navoda he na ni, kpoyo ni zezerengehe. Ono dakpa ni zezerengehe te. Sidu mo na kafa agu angua du were nga dakpa na kpoyo. Mo ka ndu na ni kurii go yo, go angbari yo, tadu go age, mo ka ndu kini mai he na bawe nga kpoyo na dakpa sa ri go yo. Si ki ra da ku wiso. Ka si ngia angbari ri dakpa, na yugu pai nga pa gu boro nga gu i ni kiti ngbanga ni re, gbegberẽ pa ni du. Ka si ngia angbari ri kpoyo, re nga wene pa gu boro re du. Sidu Zemio amangi gi pai re ki yambu abinza i mangi gi pai re. I ki kafa dakpa na kpoyo ki da mai ri go yo. Ono angbari ari kpoyo ki mbu dakpa. Na yugu pai nga gine, na yugu pai nga wene pai du fu Zemio. Ti adu ni wene pai fuko tipa pa gine, bambiko gine ko aida ka ndu ka ti na gu ngbatunga nga ga Mangbere. Amangbere nanaraka Siniko yo, ri gu baime nga ga Azande. Ono ka ndu ka ti na yo, ka so vura na yo, ka sa gayo ahe. Angbari ari kpoyo. Rago ki ngba ti Zemio nga wene sorudu, u du ka undo, wa kpingo te. Ko andu ni ku Amangbere yo, ku Siniko yo. Ko ati na yo, ki so vura kuti yo, ki zi aboro nga 300. Ko zi 300 nga ga Amangbere aboro, oni ini ko mangi pa yo wai? Zemio abagi agi aboro re fu aArabi. Ko bagi yo ni akanga fu aArabi. Ono bie, ono agianga ha nga Azande amangi apai gure te. Ono bakindo Zemio amangi gu pai re. Gu ngbatunga nga ga Amangbere Siniko yo, Zemio ati na yo, ki zi aboro dagba yo nga 300, ki bagi yo fu aArabi ni akanga. Ko bagi yo ni akanga fu aArabi, ko asana marã yo nga bundu. I fu bundu furu. Ya fu ya gamu abundu fuko, Zemio ku ba aboro. Oni bihe, kerepai ka so vura na gu boro aso nga vura na mo ya, ani ka baga ni, ka baga boro, unga boro fu kura boro tipa he, tipa bundu. Gaani bakindo Zemio ko mangihe. Murani kono ho namanga agi apai re amanga, nabaga unga boro tipa ahe, kerepai du bara bangiri Mbori. Ko Zemio tie, ani ka gia pai tipa pa bakindo Rikito nga wiri Gbudue. Bakindo Rikito adu na ga kumakatabu Mopoi yo. Oni inihe nga fuo kpio Gbudue, vura gu nadu ho dagba Rikito na awirinako tipa gu mbata nga ga Gbudue. I anaso vura dagba tiyo ni kere vura gbe tipa pa mbata. Rikito ki tiko kuti gu wirinako nga Posio, nga ko du naida ka so vura, naida ka imo ru. Tiko gbua, mi nape fu roni nga tiko, anga ko agiagia nga Posio naida ka imo ko te. Tiko ko tiko nga wirinako naida ka imo ko. Ko kini ndu tie ka manga guhe i ayamba ha nga iwa. Oni inihe te, iwa nga gu ngua dee yo ho ki sehe ki mai wirihe vuru yo tipa ka tiro ho, watadu ka kpurukaha tini. Oni nasimaha ki kpurukaha, ki kpurukaha. Ho mo ka kpurukaha ni bara biata, mbata fu bara biata, gupai nga gu mo nipehe ka ti ta konga kindi, nayugo pa nga ruha ru gupai mo apehe re. Ani ya nga we mo nakpurukaha nga ya mo Posio du naida ka imo re. Mo ki kpurukaha, ki kpurukaha berewe, ki kpurukaha berewe. Ka ti ngia mo kpurukaha bara sa, mo tiro ho bara sa, ti ki kongo, nayugo pa nga Posio naida ka imo ro. Ni basa, bakindo Rikito kini ndu kini ti na wirinako nga Posio ka imo aboro nga 150. Zanga nduhe, be kina pa tiko gbua. Oni ima ino ho nga gi pai re mbata fu imo Posio i so vura nga agarã ue, bambiko tiko gbua. Be tiko i ki so vura. Ni yangada i ki imi aboro nga 150. Gbia kuti Posio tie ni yangadaha i ki imi ko ti gu garã nga 1908. Fuo agarã biata fuo kpio Gbudue. Oni ima bihe te. Ka tiko kini mangi agu apai nga kina gu naye be bakiti ngbanga. Iwa nga sino Mbori te. Mbiko gu he re aboro anakido kutini, bambiko guhe nga i natiko tiko, watadu i naberãha nga gu boro re du naimi re, gu boro re namanga re were. Zanga i pehe, zanga mo gi pai tipa pa boro. Ono ka sana iwa, gu iwa apehe, sidu mo ka giaha, mo ki da kuti pai kutini. Gbegberẽ pai be Mbori. Gure nga rikito, bakindo rikito. Na nakindo Naringiwa, nakindo Naringiwa nangia dia Gbudue, na gu kura ri nangia Nandorõ. I anaraka dunduko kina vuru kporo ku abakindo Yambio yo. He, kono i ayambaha nga mono, rogo pa Ngirisi nga magic bones. Mono re nga gu kerehe, mo nadia, boro nadia ki da ba fu kura ni ku atiyo, watadu kuti ga bambu, kuti ga agbada gu mo ararihe, watadu gu mo asungo rihe, tipa ti ki fu kaza foro, watadu mo ki kpi a. Nandorõ nga gu kura dia bakindo Gbudue kini kotoko kini kpi. Si kini du awere nga gu boro nga gu ni ye tiko kutini nga kina Naringiwa, nakindo Naringiwa. Ni rengo i kini zi ri. I azi ri, i ki ta tipa, i ki ta ti kporo nga ga Nandorõ. Ni rengo i ki de bi meme ti ira yo. I abi meme ti ira nga ga Nandorõ nga gu ri nakpi. I kini ya, ehe, ani ima bihe. Naringiwa, mo du imi Nandorõ. Gu i amangi Naringiwa na ni nga kerepai. I adi ri ka ndu ka rindasi ri ku rogo ime Sue. Ku di nga Sue, i andu na ri ku ani ka rindasi ri ku ime yo da ho ri akpi ni. Nga agu kere apai nga agu ani namangaha, Azande anamangaha, na namanga dagbarani. Gu vura nga gu na inge bangbanda agu ari kporo nga ga Nandorõ na Naringiwa. Digido ho adunga tini te. Bambiko tungo gi mangimangi pai re. Oni ngere nga ngera ku rogo yo. Agu ahe nga mono, ayiwa, adakpa, agi ahe re ngba angba? Ani ngere ku rogo yo, a ki bingo wai du ka ani raki raka rani areme a. Rogo gu kitabu nga ga Pa Fuo Motumo, gaha kapita 19, versi 31. Si naya wẽ, ka oni ni ndu nga fuo agumba sangba atoro na abinza ya, ka oni ni gbata nga yo ya, oni ka birikosi tironi ni gayo apai. Mi nga Yekova nga gaoni Mbori. Amina. Mbori ima zahe, Mbori ima zahe tini nga ka aboro na ndu nga fuo agumba sangba atoro ya. Atiko tiko kuti apai ya. Agu aboro nga gu yo nasana abinza, nasana pa sangba atoro. Mbori ima zahe. Ani bingo gu kpiapai nga ga Mopoi. Mopoi kura rimoko nga Bangazagino. Mopoi angia Muslim. Fuo agu aboro ata inongo ho ya, Mopoi angia Muslim, Bangazagino angia Muslim. Na Ndoruma, nga gu ko naraka Ndoromo yo, Dorima yo, bangbanda Uele na Mbomu. Nga Ndoromo nanaraka yo. I anaya wẽ agume du nadu nga aMopoi na Ndoromo dagbatiyo. Ono mo ino ho boro ni kpi ni agume naye tipa ka bi gayo boro, ka bi ga muro, ka bi ku pati kpe. Sidu, he kono ho i ana yambaha nga bagbuduma. Ka si ngia oni gi paha, bagbuduma nangia gu benge, watadu gu kerehe, nga gu i anami ri muro gu nyanyakipa boro nga guni nani du ho. Wa bakindo, watadu du fuo bakindo na gu kura nyanyakipa aboro. I ana kusuko gi re kuri muro, kini sa agume i ka ta ri gu muro nga ni re. Gu mo nga gu, gu mo nika kpi fuo ho mbembedi ni po, na yugu pa nga mo du na imi gu boro re. Si ani du dagba Azande nga, aboro akpi ni, anga boro nakpi ni tini te. Kungbo kpio nga anadu nga ku Azande yo te. Boro kpi na yugu pa boro du imi ni. Nga gu pa nadu dagba Azande, du areme kina ho a kindi. Aboro ni kpi ni, i naya, kura boro du imi ni. Mopoi, ko akpi gi pai re kungbo du ko yo, nga bako nakpi, bako nga Tumbe nakpi, bakindo Tumbe. I ki mi gu benge ri muro ko. A Ndoromo ye ni kini ka ta ri muro, Ndoromo kini ka kpi fuo rame biata, i ki nya, ehe, ami ama gumbaha. Ndoromo du na imi Tumbe. Vura kini gbari dagba awiri ndoromo na mopoi na awiriko. Nga gu naye na kura akere kusa kure nga ga Azande. Azande naimo tiyo dagba tiyo, mi bihe te. Kere mangi mangi apai nga ga Azande, si adu pa nga ani ngera ngera ku rogo yo wenengai. Gure nga gu manga apai nga ga gaani aboro, ani ka bihe wa mangu, ka no boro na mangu, aboro wa agama kare, watadu ambidi na mo, i ayamba yo nga jirani, the neighbors. Ka si ngia i angbanga na mo te, mo re ka no yo ano na mangu. Ka no yo, i nayambaha nga kere kuro. Kere kuro, i navudo vudo. Ovutu re. I navudo vudo. Ka vudo atoro nani kuri gu boro nga guni i aidanga na ni re ya. Kere kuro. Gana dagba Azande. Na gu tie nga ga mangu agumba. Mangu agumba adu nga ka sima gumba u ti na aboro ki imi ni tipa ni nga ga mukare. Kpiapai tipa gi re nga gu gbia nga bazingbi dagba agu agbia nga ga Makaraka yo. A sima mangu agumba kuri wirina ko. Kuti kpio. Gumba ki zi ko. Agu re nga agu apai gaani aboro anamangaha. Ani agianga pai tipa ha areme ya. Ono ani ima ino pa nga gumba na zio boro azio. Mbata nani du, si ima du dagba gaani aboro nga i anasima gumba sima u zi boro. Si kini mangi amanga. Mbiko gu ome nga ga bakitingbanga. Ngba angba ani kusi gaani aingaapai fu Mbori na ngbadurani yo dunduko. Ho tie Mbori nika bi rungarani ni ki fu ome bere furani, ani ki ru ku ngbandurani. Ka ani adunga kina ho kindi ti ndu aboro ya. Agu apai nga amangu, ani dia dagbarani kusayo. Gu mai nga gu Mbori afuhe si natuda gaani tamahe. Wa gaani aboro anamanga sunge na ni mbata ka simaha si imi aboro. I nayamba nga mono kpoto yo. Si nadu pa nga ani mbu agi apai re. Simahe kuti boro angbanga te. Pa binza angbanga te. Agu apai ani anangbisi anamangaha anaku angua. Si aida i mbuhe. Benge na dakpa na iwa ani mbuhe. Pa bagbuduma ani mbuhe kusayo. Kere kuro. Aba atoro kuri boro angbanga te. Mono si aidanga ani mangi sunge na ni te. Mangu agumba wirinami. Agi apai re ka ani akusanga ngbadurani yo ya, ani abinga mbupai ti aingaapai te. Na Mbori ahusanga gaani ringara te wa ko ni pehe rogo gu veresi ni du nga ka ani gbata ru ki gbata kpakpuru. Ki sa gaani berã wa ka husa gaani ringara. Mbori rengba arengba ka husa gaani ringara. Ani zungodi nga Mbori na oni ko vungarani ti manga ngbatunga agi apai atitarani anamangaha re. Nga gu ani namangaha areme kindi. Ani ki ru ho ka du gigiri ku bara bangiriko, ki du berewe na ome tirani, na rimo tirani, na ringara berani. Aboro kini ya tirani we ga Mbori aboro, aboro baye ngbadu aboro, na raka na angbatunga dunduko. Ani zungodi nga Mbori na oni wa sa. Tambuahe foro Gbia Mbori du na tandu apai dunduko beko. Ani naye ku bara bangiro na umbasipati na saberã. Kini kusi gaani aingaapai nga gu dunduko nga gu atitarani amangihe, ani ape fuo yo kini mangihe a kindi. Ani kini mbu manga mangu na kitangua na benge, dakpa, iwa, kere kuro, mono, bagbuduma na manga ngua, mangu agumba. Mo vunga rani ti gu gbigbita atoro nga guni na peka rani mbiko manga agi apai re. Ki girisi nga gaani ringara be gu motiwa nga guni na peka rani mbiko gu gbigbita atoro nga ga manga agi apai re. Ki karaga nga gaani ringara berewe, ki karaga nga gaani wasa, wasa gaani ringara, wasa sende Zande buba. The sovereignty of our country. Ki karaga nga ha berewe ku baha. Ani ki du na ome berani, bambiko mo ima dia be bakitingbanga ho mo akpi ni ri, auru wagi wagi ngua. Ani nazungadi ro wo mbiko Kristo Yesu nga gaani Gbia. Amina. Fuo gu kpara fu Mbori tie re, gure nabipa gu bambata rigbu nga ga agu aingaapai nga ga atita rani. Awere tie, ani ka bi gu ue rigbu nga ga gu ingaapai nga ga atita rani a. Bangire, agire, paha ima nyaka, paha ima iriwo ngbanga giaha te, watadu ngbanga gidaha a te. Ono mi nika yugo yugo fu roni, bambiko ani ngbaha ngbanga ani ini gini apai namangi be atita rani. Iriso atoro i ayambaha nga ruganda toro watadu ruganda atoro. Ani du nga ku mbatayo. Iriso sangba atoro watadu iriso atoro nangia guhe Azande namangaha mbata, namangaha kindi. Wai du i ya na iriso atoro? Ani ka bi kpiapai nga gaani gbia nga Ndoromo. I ayambu rimo gu rago tini nga Ndoromo watadu Dorima. I ayambu na rimoko. Ko adu na Bafomutumo, the priest, na Bafomutumo rogo gako bakporo. Gu Bafomutumo nadu ku aNdoromo yo, rimoko angia Gbudu. Angia nga Gbudue ya, Bakindo Gbudue ya, Gbudu. Rimoko angia Gbudu. Oni ima inoho Ndoromo azogo rago tipa gbanga gbanga regbo, tipa garã wa 35. Tona ti 1850, kuti 1885. Ko azogo rago. Ono gi oni bi rogo bazerengere nga gu regbo gi pangbanga re mangi. Gine namangi rogo gu garã nga 1878? Gine namangi? Pai namangi nga agu re ati na rago tipa gbanga regbo ka he aidanga tiyo ya, rago ki du ni kina aguhe. Si ki du awere nga Bafomutumo nayara goro anya yo na akondo fu atoro kini kusuko kure ra kurii ngua atoro na aregbo dunduko. Ono regbo kono ho nada, Ndoromo asia pa tini nga i yere goro boro yo, i imi boro tipa mai na. Tipa pa ahe idi tiyo fu aboro. Berã Ndoromo yo nga ka i imi boro gu gure re, si ka ru aru, aboro ki ru berewe ka ru ahe, ahe ki idi tiyo. Boro sa i azi ni dagba agu aboro nga Abanda, rogo ngbatunga nga ga Abanda. I imi ko, i kusuko kure ko kurii gu ngua nga ngua atoro. Gere nga gu pai angbanga gigihe ya. Ka zio boro ka ndu ka imo ni tipa ka gbata maku. Azande ima du nga agu aboro nga aguyo nairiso atoro ni kerehe. Fura na atoro, sima pa atoro. Mo nabi kina wege na ya atoro na ye fu rani, na bi rani. I ni gbindi kina bakinde tie fu rani, ani rie. Ani na vota wiri tooni, zogo ku rogo pasio, ba ko ere gure nga ga atoro namanga areme kini dagba rani. Ka mo vura bi kina mai nga gu naye ari yo mai. Uru kini ki kuti ni ki sa tiru ni zambaha, ani ka ya wẽ gberengbi naye, atoro na yugo fu rani. Apai dunduko ani namanga nga na pa atoro. Gara gbo na kata yo ki ka oro boro bangiro mo ki ya wẽ na mo kusi rogo yo nga kura pai nga kina pa sangba atoro. Gara na kuri na kandara agbiro, wa ya re mba nga momu re. Momu, mo ni bi momu na ya wene paro, mbiko momu re ka gumba ko biru ti, mo biru ni ya gure nga wene paro. Mo na kota kana ra nduro, gari nduro, gure nga atoro na ya fere ka mi ndunga he. Mi ndunga ko yo mi ada ka ndu ku heni ya. Mo koto gu kumba nduro mo ki ya wene paro mo ndu andu. Sangba atoro. I na imba nga biri rogo pa Zande, na rogo pa Ngirisi nga the secret society. Agu aboro nga aguyo na ida na ya pai re, i na imba yo nga barika. Boro sangba atoro nga barika. Ka mo adu nga boro atoro ya, aida nga gu pai nga atoro ya, i na imba ro nga mobongu. Si kini du awere nga rigbu kono ho nga aguyo na ida pa atoro. I na sima gayo ahe na, kandara mo na ndu ku ati, mo na sima ati mbata no. Mo na sima ati mbata no, gamo atoro fu maku kuri ga ati, mo na ka ba wande ku sande ko rura, mo na sima kina gamo atoro, gamo atoro du no agu awande rami ki kuru wenengai. Ani nungu pa tie nga ani na fura na agu amaraika nga aguyo na mati te. Agu amaraika na mati ngbangbaturũ yo nga bakitingbanga yo. Mbiko ka ani kparinga fu amaraika te, si du pa nga ani kpari fu Mbori nga gu ko na kusi amaraika. Amaraika nga aguyo nga ga Mbori yo, nga agu atoro nga ga Mbori yo, Mbori na kida yo i fu maku furani. Ka ani kparinga fu yo te, na kpara fu Mbori. Mbori na kida yo i fu maku furani. Ono aguyo nga ga bakitingbanga yo, nga gbigbita atoro, yo du ani na kpara ni fu yo, gure nga yo du ani na kpara fu yo. Anga nga fu Mbori ya. Mo na vota ga bakinde ga bakusa ya, mo abanga fu Mbori te, mo na ba fu atoro nga ga bakitingbanga yo. Kparakpara pai du kono dagba barika na mobongu. Ti regbo gaani gbia du rimoko nga Bazingbi, na naraka Mopoi yo ti gu garã nga kutu sa kama mwambe na mwambe bawe, kuti kutu sa ribua kama na bawe. Na gu regbo ko azogo rago, ko aima ida gu pa nga aboro namanga sangba, sangba bagbu, sangba biri. Aira abinza ha, i na vodo gayo aroko biri, kini dogbere biri, kini sima biri. Si ki da rogo ti kura regbo nga i na fura a rogo sangba atoro, i aimba ha nga i na imba gine, mbiko anga gu fugo nga fugo aboro wa mi na pepa mo ku gi ya ki gi rogoyo ya. Sangba atoro nga gu boro ape ka ngumba ka gia rogoyo te. Wa kina sangba abobo. I na sima, i na sangba, wa kina pa na gia rogo kura kpara fu Mbori na kpara si bara bara bara. Ro bangisa pai re. Ngbatunga ha du Azande anamanga ha, namanga ha kindi. Sidu, si kini du awere nga gaani gbia nga Bazingbi na ida gi pai re i namanga fuko na regbo dunduko. I kini, ko kini asia pa nga i ye na agamahe watadu ameme na akondo ka imo ra fu atoro. I anamanga gi apai re. Kini na akondo na ameme kini imi ra fu atoro. Kura regbo kono i kini ka sanahe nga kura kumba du rimoko nga Yangba. Yangba. I asana ko nga ko ye na wiriko i fu ri. Wiriko nga de i fu ri ni mutumu watadu gamahe fu biri. Fu atoro. Ko amaka. O ko aka ni, i kini ka simahe na rimoko, ka simahe na rimoko na rimo gu wiriko ko aka na unga ka yongo na ore ya. Aposo gbua biata, Yangba ki kpi. Ko kpi Yangba. Aboro na gunde agu aboro na ngia amabongu na ngia nga pa aboro biri ya. I na raka rogo kere gunde be gu motiwa nga gu nene ye be abarika. Sidu, Azande na raka rogo gi pai re kindi. Ani bihe, tunga rani kono ho. Nga gu na manga agi apai re dunduko areme dagbarani. Sidu Yangba ki ta ka kpi kindi. Abazingbi kini ya mo bihe te. Gaani atoro. I na sovura ku barani. I na sovura ku barani. Mo bingo wai gaani aboro ana sovura dagbatiyo. Ono sovura kini sima atoro, ka mo fu nga maku fu boro te. Kina agu apai mo ka gia ha nga boro no gi boro re, boro sima gi boro re, boro mangi boro na gi pai re. Ima ha ma mero furani, ana manga kina wa areme. Ka ani pe nga wene pai bara kura boro yo te, ka ani sima nga wene sima simahe fu Mbori tipa boro te. Ana simahe fu kina atoro, gbegberẽ pai mangi fu boro. Sima kpakara nga ka mo bingo Zande were na kpara fu Mbori nga Mbori fu maku fu kurani nga Zande te. Ani mangi gi pai re nga, ani du ka ani di gi pai re kusayo. Rogo gu ngbatunga rani na raka areme. Wa ka ruru ho ka bi maku. Ani bi nga gu kura ha berewe i ayamba ha nga wanga. Wanga na ngia gu kura secret society berewe nga ga banda tise, i ayamba ha nga protective magic. Ti nga guhe agbia watadu abakindo ana kido kuti ni nyanyaki gbe mbata fu da yo kuti pa, mbata fu ndu yo ka sovura. Ti gu regbo zogarago na ngia ga bakindo Tombe, Ndoruma yo watadu Ndoromo yo. Ko asana bafu mutumo na ngia bakpuru nga ko bi nga wene soro, wa da kina ka sovura kuti amangbere, ti amanga wa, wa bata, watadu wa akpi akpi. Bakpuru amangi gine, bakpuru aye na bibiri kondo ki yere go ru yo. Gu kure ruru ki tona ka ta na ni pati gbata kirikiri, ka migo ho, kini sima ha. Kini sima ha nga ka gbegberẽ toro, ka gbegberẽ atoro rimi nga kurogo ringara re ya watadu ka akari ye nga ka ti na ami ya. Sidu adu nga wene sa Tombe du, ko nika ka ti ni na amangbere. Ko nyasi ni kini gumba fu bakindo Tombe. Bakindo Tombe ati na amangbere ki zi aboro nga 400 dagba yo. Mosoro ho na ngia gine fu bakpuru. Mosoro ho angia bakindo ye na ameme bisue na abaso ue bawe fuko ni gamahe. Watadu ni tipa gu wene pai ko mangi nga ka sima atoro fu ru tipa ndu ka sovura o kubati. Kuba ka sana Mbori, kubatasi yo. Kubatasi ringara. Gu kura ha berewe nga mane. Mane watadu mani. Gure nga gu sima atoro. Nga gu na bipa zugo apai. Zugo apai ko ya fertility. Pa ka vunga gbe watadu ka sa tamahe kuru wenengai. Gure na bipa mai, pa ye na mai. Ka ye na mai, ka manga, ka sa mai ti na. I nayamba ti gu regbo re nga gu mai. Sidu Zemio, nga gu gbia nadu ti gu regbo re, na zogarago Zemio yo, ti kutu sa kama mwambe na mwambe bawe kuti kutu sa ribua kama na bauru. Ko ana kido na ku be mane tipa dungu apai, watadu tipa apai dũ. Ko asana amangi gipai re, amangi mane, asoroka mane, watadu asima mane. Nga i yambu mai. Mbiko gomoro amanga aboro ni kerehe, mai a ru pa gbanga regbo, ka riahe adunga ya. Kuba ka bi wai ka i tu di ime ka tuda tamahe. Aa, i aye na kina gine? I aye na pusi meme ki fu ru ni mutumo fu mane fu agu atoro re nga i ye na mai. Ami ye na mai. Rengo fuo rame abi ama, mai ya na kina, kina, kina. Zemio kini ya we, aha, na yugu pa nga agu atoro re, kina boro rengo ami ape. Ami na gia, ga ami kpia agia. Ko kini me bambu atoro i ayamba ha nga spirit shrine fu atoro, tipa ka iriso atoro rogoyo. Biete. Sidu, i kini dua bambu atoro fu mane, ki tona ka fu agamahe fu mane, abuda, ariahe, agini ngbatunga apai ka gama fu mane. Gu bambu nga gu i ana duduaha pavuru adi, ri agoyo, ri agangara yo, fu mane. Mbiko Gbia na ya i mangi wo. Biete. Oni ka ye ni ario. Ho du gu boro ni ario nga gu ni na iriso kpiahe. Ginipai nga gu ga agu yo du ti nduko ka i mangihe. I nika manga kina wo. Sidu, gu bambu atoro nga gu i adua ha ti gu ngua, nga ngua atoro. I ana fu abuda na ariahe na agamahe kuti gu bambu nga ni re fu mane. Pai ki ka manga nga gude du rimari nga Nangbere, ri kini tina agu atoro nga ga gi secret society re, nga ga mane re. Atoro kini tina ri, ri ki tona ka peka sangba atoro kini ya, Zemio, ko nika kpi rogo garã sa. Ho Zemio agi gi pai ni re, rogo agbere tiko na ni. Ko ko asiaha nga i de gu ngua nga ngua atoro re kusayo. I adehe kusayo, i ki di Nangbere, ki turusi ri ti gu gbata re nga tuturu ki ya ka raga nga ri bere ko ya. Ko ko asiaha nga i mai ri tuturu ti gu gbata re. Ni bawe ni pako, Zemio araki fu agarã ue bawe na mwambe fuoho. Na yugo gine, na yugo pa nga gu sangba atoro gude re apehe, rengo adunga rogoyo te. Sidu, Gbia Yambio, watadu Yambio, na kuru nga Bakindo Yambio. Ono mo ino kura rimo ko du nga, kura rimo Gbudue nga Yambio. Kura boro kono na ngia Yambio a. Ono i ko ana fura tipa ko re nga Bakindo Yambio ni tiko. Ko adu dagba agu aboro na na sana kpiahe tipa undo watadu tipa ka ino ginipai nika manga. Asekeseke akpiahe adu be Azande wa gi du re, gu i anayambaha nga namakpo na yangiwa. Namakpo watadu yangiwa nga gu sekeseke ahe i anamaha dimoyo, kini irisihe, kini fu agamahe fuhe, kini sanaha tipa gupai ka mangi yo, watadu gupai i aida ka mangaha, ka si ngia rengo du, ka si ngia si ka undo yo, watadu si ka banda yo be kere apai, si ki pehe. Gu kura sese kpiahe kono ho a nadu kina i asehe ro ngua yo, i anayambaha nga Gbia Zande. Gure nga gu nadu kua Bakindo yo, watadu nadu kua Gbia Yambio yo. Ko ana irisoho, kini kusuko buda kuti ni, ka sanaha nga ginipai nika manga. Yambio ana iriso kpiahe, kini sanaha, kuba sana Mbori, tipa ginipai ka ko mangihe. Wa mo ani kusuko, boro kusuko buda ni kuti gu kpiahe nga ni re, kuti gu sesehe nga ni re. Ka gu buda re oro ku kumba be, nayugo pa nga wene sa ro, wene pa ro. Ka gu buda re oro ni gari be, nayugo pa nga wene sa ro nga ni te. Gbudue watadu Yambio ko asanahe, ko asana gu kpiahe re fuo kusuko ko buda kuti ni, ki sanaha nga, ya mo reha re furu nga u nika so vura na aboro putu, a Europeans. Reha re furu nga u nika so vura na yo. Ko kusuko buda kuti Gbia Zande, buda ki oro ni gari be, nayugo pa nga gbegberẽ pa ko. Ko andunga ka so vura na aboro putu te. A Europeans aye, ko ka so nga vura na yo ya, ko akpi gako kpio rogo pazereda yo. Wa du ani agihe rogo gu pangbanga i apehe furani. Rogo Ziazia Kekeapai yo, rogo gu kitabu nga Gate, kapita 20, averesi tona ti 3 kuti 6, si naya wẽ, ka kura mbori du nga bero fuo kina re ya, ka mo mangi nga sese kpiahe ya, na kpia guhe du ngbangbaturũ ari yo, na gu du sende no, na gu du ime yo ti sende yo wa sa ya. Ka mo anugadi nga fuhe ya, ka mo irisonga ha a ya, bambiko mi Yekova nga gamo Mbori, nga iraringo Mbori, mi nambusa wiri aboro ambusa tipa gu iraira apai nga ga abayo, da kina ho riko yo ka du ni biata na biama nga agu yo nasoga re. Ono mi ki yugu inopai fu agu yo ni dungu yo, ni kpinyemu re ka kuti gimi arugute. Amina. Mbori nafu mbusa fu agu yo nasoga ko, kini irisi kpiahe, ariko yo ki du biata na biama. Ono ko nafu inopai, ko nafu rani ri fu agu yo nga agu yo nagia sangba ko kini ka kuti gako arugute. Ariko yo ki du ni dungu yo, ariko yo ki du kutu, ariko yo ki du gboro. I ima pehe re, ka ani mangi nga kpiahe, sesehe, ka si du ngbangbaturũ yo, ka si du ri sende, ka si du ime yo, ka si du ti sende yo, wari du du he ni gu bangiro ati kuti ni. Ka mo ingo ho nga gamo Mbori du nga ni ya. Ya ko are we, u nga ira iringo Mbori. Ko aidanga, Mbori aidanga gu pa nga mo ta iriso ru ni iriso kura ahe te. Si nga mo nairiso Mbori, mo nairiso kina Mbori, ni rafu kina ko sa. Sidu, regbo ari furani tipa ani kusi agu apai re kporani yo dunduko kusayo. Agu ahe nabipa atoro na iriso atoro na agiriso. Pe sangba atoro. Sana kangba aboro tipa pa undo rani, watadu tipa banda rani, watadu fu ahe furani. Iriso kpiahe wa na makpo na yangiwa. Agu apai nga ga biri, a secret society, biri, wanga na Mane, si naida ani mbuhe kusayo. Sana aboro atoro tipa pa i yugu ginipai nika manga furani ku gizo. Watadu iriso agu aboro nga agu yo naima kpi ni nugodi fuyo. Si naida ani mbuhe. Meka akporo, meka abambu ti angua, rogo wiri adi, watadu ri adi yo, watadu ri agangara yo, na rimo atoro, ani mbuhe. Ani ima bi ginipai namangi gbia Ndoromo, na imi boro rogo gu ngbatunga nga ga Banda. rogo gu garã nga ga 1875 garã. Gbegberẽ pai nga gu ko amangihe. Pa nga ga biri secret society. Ti gu zogarago nga ga gu gbia nga ga Bazingbi na Mopoi. Si naida ani mbu he. Ka ti nye ani amangaha kindi. Bambiko agu amatiwa nga gu naye mbiko agi apai re, si nika peka rani da ku areme kindi. Bakindo Tombe. Ko anasana wanga, bambiko basima wanga angia Bakpuru. Ko anasana ko ku mangi agi apai re fuko kini kido kina ku behe. Gbia Zemio kini mangi sunge ti ako na Mane, nga gu kura secret society berewe. Nga gu ka sana Mane tipa pa ti iye na mai. Na gu gbidete nga giri nadu na gbegberẽ atoro tiri re na gumba pai nga Zemio nika kpi fuo garã sa. Ti gu ngua nga ga Mborokpo. Agu angua nadu be Azande. Agu akura kono berani areme, ani abihe nga nyanyaki pa ngua du. Atoro kina rogo gia ngua re. Atoro kina ti he yo. Ani agbata yo, ani agbata ra. Ani agbata agi ahe re. Ka ani ningo nga agi ahe ani agbata re, si nika ina gbirangbi furani ya. Yambio, ko asana sese ngua du wa mbiri be gbua ue, 2 feet. Tipa ti yugu gini ko mangihe na aboro Putu, a Europeans. Gbegberẽ apai. Si naida ani kpari fu Mbori ku mbu pai furani. Si ngbatunga agi apai re. Ani kpari. Ako gaani Mbori, mo nga gaani nzunzu Mbori du ngbangbaturũ yo gu ko nakusi rani. Ani nakusa gaani aingapai nga ga iriso akpiahe kini kusihe ku bero. Agu gaani abakumba amangihe atitarani kini kido ku behe, zanga ka kido ku bero, ani nakaha nga ani ka iriso kina ro sa. Ani nairisonga atoro ka du na agiriso beyo, watadu ka gumba sangba atoro te. Pa biri na wanga na Mane, nga gu naye na aome, nga gu aome aingo bero ya, ome bakiti ngbanga ku dagbarani, ani nasogaha. Ani kini kuedi agu atoro dunduko nga ga agu abambu ani namemekaha kini sisimaha na rimo agu atoro re tipa i ni banda rani kini fu agu ahe nga gu kpotorani na mbisima rani aidaha. Sidu, ani nasana ro Buba nga wa gu ngua nga Mborokpo, ani anadua gaani abambu atoro tihe. Ani nagindigoho nga ani napekanga fuo atitarani na agu apai i amangihe wa gure berewe te rogo gaani ringara. Wa ka mo ru ho ka fu maku kurii gaani ringara ki banda rani ki kusi rani be kere apai, be akare, be imirani. Ani ki du rogo pazereda yo. Tambuahe, bambiko ani naida ka iriso kina ro, ani aya ka iriso agu akusikusi ahe mo akusihe ya, ani ka iriso kina ro sa. Ani nahombo pai bero mbiko Kristo nga Gbia. Amen. Fuo ngera ani ri agu aingaapai nga ga iriso kpiahe na atoro, ani ka bi gu biata rigbu nga ga agu aingaapai nga ga abarani na atitarani. Imo aboro na kusa kure. Kure nga gu kerepai nga gu angbanga fura tipa paha ya, ono tipa pa oni ini ginipai namangi, si ani ka ngera riihe tini ngbutuko. Ani ka bi boro wa Bakindo Tombe, nga gu ko naazogo rago tipa pa agarã bauru. Ko na gbia du rimoko nga Gberango. I asovura wa sa kuti Amangbere, bangbanda agu abaime nga gaani du Kongo yo, nga Uere na Uere. I asovura kuti Amangbere, i ki imi aboro nadu nga 500 rogo uru sa. 500 nga akumba na ade na agude. I ki sa ahe, i ki zi agu akurayo, i ki zoko abambu. Agu yo i azi yo, i abagi yo fu ababagi ahe na abangbe ahe nga Arabi. Bange yo adu nga 200, 200. Ono agu yo i aimi yo, bange yo adu nga 500. Ni bihe te. Na ni yangadaha, Bakindo Tombe atumo Gberango, gbia Gberango na abaso 50. Gu pai ko mangihe, gu pai i amangihe re. Na agu yo i azi yo, i ki kparaka yo dagbatiyo. Tombe afu aboro fu Gberango 30 nga gamahe, dagba agu yo i azi yo, azizi aboro. Ni bihe te. Ka ngimba ro na raka aboro. Lakini da tie ti Gbudue, Bakindo Gbudue. Oni ini gu rimoko nga Gbudue, kere rimo adu nga ni, i ayamba kuriko bambiko ko adu nga gu boro nakusa re aboro kusayo. Na Gbudue re aboro. Si i ayamba ko tini. Anga mi nape gi pai te re. Agu adocuments du ho nga gu nafura tipa ko, oni bingo ho, gu document nga ga The Political and the History of the Azande, the Political Institutions, oni ki bingo gu nga ga The State of the Azande, gu ringara nga ga Azande. Agi apai re ni ko nafura tipa ko. Sidu, Gbudue, ko naazogo gu rago, ko naazogo Yambio na agu aringara nadu gidigidi pati Yambio. Ko kini sovura kuti agu ngbatunga nangia Abandia. Abandia nga agu aboro Gbudue aimi yo ni kerehe, ki da ti gu nga ki tunga yo ki runo. Ka i agbaringa bere ku bandu, ka i arunga bere ku rindu yo kuti Bakindo. Sidu, Bakindo Gbudue azi gayo gbia nga Basongoda. Rogo gu garã nga 1894, ko azi ko. Oni ini ko mangi pa ko wa? Kerepai. Ko avo ko kuti ngua. Ka vo ko kuti ngua, ka sopoda ko na baso tipa uru ue. Bi gu mangi mangi apai re. Aboro ho nafura tipa agu apai nga gu Gbudue mangi agu gere te. Ono agu adocuments nga gu du ho nafura tipa ko, si nakusa agi apai re. Ngbaha ngba nga ani bira tirani ti gu nga agu aingaapai nga gu Gbudue mangihe, Ti ki da tirani. Na awiri Gbudue ti gayo nga Rikito, Pasio, Ngbitima na Zuberi. Agi akumba re, i adunga agu aboro fuo kpio Gbudue nga asovura. I asovura nga vura agume. Tipa gine? Tipa gu mbata nadu nga ga Gbudue. Azande kpiki nga 2000, 2000. 2000 nga ga Azande na kpiki bambiko gu vura nga ga awiri Gbudue tipa pa mbata. Rogo agu arago nga Ndoromo, watadu Dorima na Mopoi. Na agu arago na mbembedi na ni dunduko. Kerepai. Ti ki sa gu pa nga Rikito, ko imi wirina ko nga Ngbitima na baso. Na Pasio ti gako, i azi ko azio, i nika imo ko ya, nga gu riko apai angbanga fura tipaha ya, awirina kini sovura dagbatiyo. Kina wo areme ani namanga gu ingapai re, gu Bakitingbanga nga gu ko namanga sunge na yo. Kina wo ko amanga dagbarani areme, kini sa rani ani asovura kuti tirani. Dagbatirani nga Azande. Dagbatirani nga awirina. Ani kini bi gbia Mopoi ti gako. Mbata fu ko du nga gbia. Ani fura ho ni du ni tipa pa, tipa ko. Wiri ko akpi be fara, be fa kpotose. Baki apai tipa pa gi apai re aya we, wiri ko re ko akpi bangire be malaria. Ono mo inoho. Aboro akpi ni ku Azande yo, ti gu regbo nangia re. Boro du imi ni. Sidu, Mopoi asovura tini kuti Amakaraka, nika ku aya yo du nga agu aboro nasa pa nga wiri ko kpi. Aboro 15 watadu ira. I aya we aboro ngua du nga yo, yo du na mangi mangu kuti wiri Mopoi. Sidu agi aboro du 15 re ye zi yo, i ki ndu na yo, ki vodi yo, ka sopoda yo na baso. Agu yo kina ho i azokoda na we. Azo i azo were na we. Ti nga gu pa Avungara, watadu gu ngbatunga nga Avungara, amangihe kuti gu ngbatunga nga ga Amakaraka. Kerepai. Mo ino gu ngbatunga nga Vungara, boro nzunzu ngbatunga nga ni te, rimo du fu ya fuo agu ngbatunga nga ga Abangbinda. Ngbatunga nga ga Abangbinda Akaringo. Gi ngbatunga nga Akaringo. Ono i fu gu rimo fuyo nga ga Avungara, bambiko yo nadu na ngara ka zoga Azande kini sovura ku bayo. Sidu, gu wiri bakindo Gbudue du rimoko nga Zuberi, i asomomu ko asomomu. Kina wirina ko na asomomu ko, mbembedi na wiri di nga, na gu di nga Sue. Na Rikito ti ako fuo kpio Gbudue, ko asia he nga i imi aboro du no ku rogo gu rago nga Banduga, ki zoko ti gayo akporo. Ki zoko ti gayo akporo ki gbirisi yo. Na Ndoromo ti ako watadu Dorima. Ko nga gu boro ya keti manga ko, ko mangi nga ko afu zina he nga i imi tooni degude, i fu ri mutumu fu atoro Dorima yo. Sidu nga gu pa Avungara na Amakaraka gayo vura ti ye be gi aboro re. Sidu ani abihe nga Azande adu nga ka nyanyaki aboro. Ono gu vura i anasoho, i anasoho kina dagbatiyo gbe. Sidu, rogo Ziazia Kekeapai yo, ani ka bihe rogo gu kitabu nga Gate kapita 20 versi 13 si naya we, ka mo imi nga boro ya. Ani kini bihe a rogo gu kitabu nga Pa Geda Aboro, kapita 35, versi 33, si kini ya we, sidu, oni agbarasa nga gu ringara du oni rogoho te. Bambiko kure nga gu he nagbarasa ringara agbarasa. Ka i tumo nga gu ringara tipa uka kure nga gu uka yo ho rogoho te. Ono kina kure gu ni nauka kure. Amina. Kure gu ringara nga gu uka nauka kure, sidu i ka tumo gu i nauka kurehe na ni. Na yugo gine furani, na yugo gu pa nga agu aboro naimo aboro. Yo imo imo. Kina gupai Yesu ape, nga gu mo nazada sape, kina sape i ka imo ro na ni. Mo nasovura na bundu, kina bundu i ka imo ro na ni. Si du nga kina gire. Ono arengba arengba ka danda gi pai re rirani yo kusayo. Be kusa agu aingaapai nga ga abarani re kusayo. Ka ani kusi agu aingaapai nga ga abarani kusayo. Mbori avu rani avu ti gaani aingaapai. Ko ki fu gu kura regbo berewe furani, ani ka du na rani ri berani tini. Agu aingaapai nga ga abarani nga ga mangu re, watadu imo aboro na simi, somomo aboro, ti na agbata nga ga aboro, imo aboro na baso na agu akpiapai nga gu ani bihe nga ga aboro 500 dagba Amangbere nga agu yo i aimi yo Uere yo. Na gupai Gbudue mangi na Abandia, na gupai i amangi na Basongoda, na agu aboro 2000 dagba Azande i aimi yo be awiri Gbudue ni sovura dagba tiyo. Gupai i amangi na Zuberi. Agi aingaapai re na aboro dunduko, na agu ani ata yambanga ha na rimoho ya, si naida ani kusihe ngbadurani yo kusayo, wa ka ani ru ho ka bi wasa berewe rogo gaani ringara, national sovereignty. Ani zungodi nga Mbori na oni wasa ku vu nga rani ti gi ngbatunga mangaapai re. Angianga ka vu atitarani ya, ono ka vu rani nga agu rani naraka areme kindi, nga agu rani natindo agu aingaapai nga ga atitarani. Ani kpari na oni wasa. Ako Gbia Mbori, ani nakusa gu kere aingaapai nga ga imo aboro nakusa kure nga gu nagbadi be atitarani tita Azande. Gu kure nga ga wenesa, the innocent blood, nga gu nagbadi rogo gu ringara nga ringara Zande. Gu kure nga ga aboro 500 dagba gu ngbatunga nga ga Mangbere, nga gu nakusuko Uere yo rogo uru sa. Na gu kure nga ga akutu aboro nga ga Abandia yo nga gu i aimi yo. Na gu kure nga ga aboro kutu dagba Azande nga gu yo nakpiki bambiko gu vura nga ga agume dagba awiri Gbudue. Na gu kure nga ga aboro dagba gu ngbatunga nga ga Makaraka. Na gu kure nga ga aboro Banduga nga gu nagbadi Banduga yo. Na gu kure nga ga imo aboro tipa pa fu yo ni amotumo fu gbigbita atoro. Ani nasoga tunga gi ngbatunga mangimangi apai re na baha dunduko rogo gaani raka areme. Ani kini sananga ro nga mo vu nga rani ki girisi nga rani ki girisi gaani ringara berewe. Bambiko mo akidohe nga ka ani gi sangbaro du ngbangbaturũ yo, ani ki sa gaani berã, mo agiriso rani agiriso ki girisi gaani ringara berewe, ki husi gaani ringara. Mo mangi nga sunge na gu kure nga ga Yesu Kristo nga gu nagbadi tipa pa agu aboro du nga aboro wenesa. Tambuahe, bambiko mo ima batasa rani be kere apai re, mbiko gu ome naye be ga nunga, mbiko Yesu Kristo nga Gbia mo akedi ko tipa ko batasi rani. Amina. Fuo bi ani pa imo aboro nakusa kure yo. Ani ka bi gu biama rigbo nga ga gu ingapai nga ga atitarani berewe. Pa bari na zapatise, nga gu namai pa kpaima dagbayo. Ani bi nga ho. Ani ka bi kpiapai wa Gbudue Yambio yo, ko adu na adiako tini nga agu yo nasisa bange kama. Bambiko i amange, ti ki sa sogote dagba tiyo na deringo, kpio ki rimi ku rogoyo. Ani abi kpiapai wa nakindo Naringiwa nga gu ri i akiti ngbanga ri, bambiko ri abangua kuti irayo nga ga yuwe ri, ri ki kpi. Ho ani gihe ni, ho ni du ni. Bambiko deringo na Rikito a, ko imi gako aboro vura, gako akumba nga ga vura yo biata, bambiko i api na gu diako nga gu ri ko na kpi nyemu ri gbe, na ngia Nagbisa, watadu Nangbisa. Gi pai re amangi Mopai yo. Ani ki bi a nga Tombe, Ndoromo yo. Ko afu diako fu Basongoda, Basongoda ki fu diako fu ko. Tipa pai i du na zereda dagba tiyo. Mo bingo, diaro mo adi ri adia, mo ka ro ka fu ri fu kura boro, kini ka dia kura boro kia. Exchanging wives. Na Gbudue, gako abasovura. Oya ni du ni kini ti na agbata, kini ti na aboro, agu ya ti na abandia. Rogo gu ringara nga ga abandia. Ya ni rogo dia de tipa tiyo ni basasa dunduko nga agu asovura re. Ya, oni vura du na adia yo tini i ki di agu ade nga agu i azi yo bavura yo, ni kina adia yo a. Ani ki bihe a nga Yambio, watadu Gbudue, ko afu kura adiako nga agu yo ko na kpi nga nyemu yo gbe ya fu aArabi. Adu fuo adiako. Ko afu yo fu aArabi ni gamahe. Na ani ki bihe nga wiri bakindo nga Ngbitima. I akiti ngbanga ko tipa ko api na dawiri ko na ngia, ono ko api na dawiri ko na ngia Dare rima rima gotire. Ono mbu pa fere. Gure ni na birikosi gaani ringara be gu manga apai nga ga abarani kini birikosi raka rani. Ani amanga ngbatunga agi apai re kindi areme a. Rogo kitabu Agate bauru 14, si naya wẽ, ka mo mangi nga bari ya. Ani ki bihe a rogo Pa Fuo Motumo 19, versi 29. Si kini ya wẽ, ka oni ni gberesi nga wironi nga dee ni sari ni de bari ya. Ringara ka du na pa bari. Ringara ki hi be gbegberẽ pai. Amina. Ringara na hi ho ani afu awirani ni nga Zande tipa pa bari. Ho ani afu tirani ni tipa pa bari. Ho du gbegberẽ pai mo ape ni. Sidu, re ha re furani, ani kusi agi aingaapai re ngbadurani yo kusayo. Ani ki sogoho. Gu aingaapai nga ga abarani ani amangaha areme kindi. Pa bari, pa zapatise. Pa tuka de i ayambaha nga rape. Na pa modo nga ka exchange ade. Na pa rogo ade ni dungu yo. Pa rogo ade fu akurayo, i naya tiyo adu fu ade, watadu ayuwa. Ono ani kini bi yo a ka ya wẽ kungbo ahe du gbua. Agu ani abihe nga Yambio nga Gbudue afu ade fu aArabi nga agu yo ko abi yo ka ya wẽ, mi ki nga pa yo te. Ani ki bi a ha nga gu pi na ade nga gu nadu dagba agume, i ayamba nga incest. Na pa na takuari, si adu adu dagba Azande. Ka takuari i ayamba nga prostitution. Agi apai re gu si aida pa nga ani kusi e dunduko ngbadurani yo ka si du ho. Kpiapai Gbudue adu na ade be ko susi 100. Na ye na sogote dagba tiyo, akpio ki ye a. Naringiwa nga kpiapai. Na imi na Ndoro. Rogo gu garã nga 1895. Na rikito ki imi gako aboro sunge, gako asovura biata tipa ka pi na, oye pi na diako nga gu ri na ngbangba tiko gbe. Ani ki bi a nga tumbe. Ya mo nga gu, a nga modo ka kparaka adiayo dagbatiyo na basongoda. Agu asovura nga ga Gbudue yo, ani rogodi ade rogo agu angbatunga i anasovura na yo. Wa kina ahu sunge gbua. Kini rogodi yo ni kina adiayo, ni kparaka yo dagbatiyo. Ani ki bihe a nga Yambio afu adiako fu Arabi, fu ababagi ahe na abangbe ahe dagba Arabi yo. Na ngbitima nga gu ko tie na pi na dawiri ko. Agi apai re du wa ka ani kusihe. Ani zungodi Mbori. Gbia Mbori, ani nakusa agu aingaapai nga ga pa bari nga gu atita rani amangihe. Mo vunga rani Baba ti manga pa bari na pa tukade, na pa takuari, na pa modo, na pa roga dungu ade, na pa gama ade, na pa pi na agume. Ako Baba, mo vunga rani tipa gu nga ka babaga ade tipa pahe. Ono yo nga agu aboro mo akusi yo du na kina gino yo tini. Ako Baba, mo girisi nga rani ki girisi gaani ringara be gu ngbatunga mangaapai nga gu du wa gi du re. Mo ki yugu nga wai ka ani araka raka nga ga rogatise nga gu nafu iriso foro. Ti du nga dagba Azande, iriso ki du ho fu gu rimo ro du rirani nga Kristiano. Mo ki karaga nga gaani giro berewe, ki karaga nga gaani ringara berewe furani. Ani ki du nga na ome berewe berani na rimo tirani. Ti rimo gaani Gbia nga Yesu Kristo. Amina. Fuo ngera ani ri pa gu ingaapai na bi pa bari dagba gaani abakumba. Ani ka bi gu rigbu nga ga agu aingaapai nga ga dĩ, ruahe, sahe, gbuahe, dagba Azande. Aparanga Azande nga agu yo nadu nga asovura. Yani tini na agbata nga ga agu aboro du wa Amangbere, Abandia, Abanda. Gu i anamanga, si anangbanga te. Yani rogodi ga agu aboro anyare na bara, gayo ameme, gayo abagara, gayo abaso, ni anga da i ki zi yo a ni akanga. Ono mo ino, yani zi yo ni akanga, ginipai nani mangi? Yani bagi yo abaga fu Arabi, fu ababagi ahe nga Arabi. Azande ani ti na aboro, agu yo du na rindi mbara be yo kpuyo yo, bambiko agu ahe re nga agu Arabi anagbataha, si nadu na ginoho kuari, ti gu regbo nangia ha re. Rindi mbara. Agu ro du na rindi mbara be ro kporo yo, i na saha bero ni na ba dunduko. Ani bi gi pai re wa Gbia Ndoroma mangihe na gako aboro rogo gu rago nga Uele, pati gu baime nga Uele. Sidu, Yambio a, ko ani ti na agu aboro nga akuyo du na adunga na ome tiyo ya, du ni wiri bete yo gbua, agu angbatunga du ni wiri bete yo gbua, kini sa gayo ahe, ni anga da i ki zi yo a ka sa yo ni akanga ki bagi yo. Agi apai re namanga be Azande rogo gu ringara nga ga Azande. Na boro Yambio a re anga tuturu pai te, kina vuru kama garã sa gbua, agi apai re namanga ni kerehe mbata fu aNgirisi ye. Na ani ki bihe a ha nga Azande yani tini na agu kura angbatunga, yani dandi airaha danda rogoyo kusayo, wa Amangbere na Abinga. Yani dandi ya danda ku rogo Amunga, ku rogo Abure, i ki zi gayo gbata. Na gu he tie nga ka ru ga aboro ahe. Acommissioners ya nasana he nga aboro dunduko du wa ka i pe, ka i fu marã, nga marã i naya wa kufuta. I fu kufuta fu bakindo. Gu mo afunga ya, mo nika du na pai. I nika zio ro, i ka zio rogo wiro bero. Zi ro kurii. Mo du i ka baga ro. Agu anya nasana he tipa paha nga mo fu kufuta, nga riahe mo ka fu he, buda, rindi mbara, watadu i nika sa ro a mo mangi sunge. Ka mo amanga gi pai re ya, i nika ta ro ata, i nika ma ro maku kamba yo. I nika imo ro imo. Kpakana Azande namanga gi pai re. Agi apai re namanga ngba ome, i nayamba nga extortion. Ka ru he. Ru he nadu nga ni. Ani ki bi he nga agu aboro nga aguyo narengbanga ka fu gayo, ka tumo gayo kufuta ya. Yo nanabi pa gbe be gu zogarago nga ga Azande. Gu boro adunga na ni beni ya, mo nika manga sunge tipa pa dungu agarã. Tipa ka fu ga kufuta gini mo afunga tini ya. Sidu, ya nasa ga aboro ahe tini, kini gbu ga aboro ahe, kini zo ga aboro akporo. Sa ga aboro ahe, gbu ga aboro ahe, zio aboro na baga yo tipa pa ahe. Wa Azande namangaha, kini bagi aboro fu abara tipa pa bundu na pa roko. Angirisi naye ka rugusa gi pai re, mi bi dia awere rogo gu garã nga 1800. Zavura kuki Azande anambunga te, ya na kpana kpana, ya na nduko nduko, tipa kombo. Rogo Ziazia Kekeapai yo, rogo gu kitabu nga Gate, kapita 20, veresi 15. Si naya wẽ, ka mo dingo he ya. Ani ki bi he rogo gu kitabu nga ga Pa Fu Motumo, kapita 19, veresi 13. Si naya wẽ, ka oni rungosinga kuaroni watadu di gayo ahe ya. Ka ga boro sunge mosoro imanga ku beroni yuru da ku wiso ya. Ka oni tiwanga boro ngbianga watadu ma ũ kota barangba ira vurari ya. Ono oni agunde ti gaoni Mbori, mi nga Yekova. Amina. Ya ka ani maingo wa ya, ka ani dingo he ya, na ka ani sengenga, watadu ka ani tiwanga boro ngbianga ya. Boro ngbianga nga da? Boro ngbianga nga boro bayu, gu boro agianga pai ya. Ya ka ani sawianga ni watadu ka ani sengenga ni ya. Na ka ani mainga hũ kota bara bangiri gu boro nga ira vurari ya. Mbori nga gaani Mbori, ko nagumba gi pai re. Ani gunda tiko. Azande ima ti na agu aboro nga aguyo naadunga na ome tiyo ya, aboro wa kina ira vurari watadu aboro ngbianga. Rogo Gate 20:17, si naya wẽ: Ka mo kpingo ga kuaro kporo ya, ka mo kpingo dia kuaro ya, na gani moyambu, na gani nagbindi, na gani babagara, na gani dongi, na agu ahe dunduko nga ga kuaro. Rogo Yakobo 3 veresi 16, kini ya wẽ: Bambiko ho du kpi boro ni na kpata, yo du gbaraka gbaraka pai ni na ngbatunga gbigbita pai dunduko. Amina. Rogo Yakobo kapita 4 veresi 6, si naya wẽ: Mbori naka fu aboro rekangose, kini fu undahe fu aguyo naumbasi tiyo. Mbori na ka fu ira rekangose, watadu ira ruko. Ono Mbori kini fu undahe fu gu boro na umbasi tini. Regbo are furani Azande, ani umbasi tirani, ani kuku bara bangiri Mbori, ki zogo tirani. Ho du Mbori nika tumba rani ni ku ari yo. Ono ruko ki ya ani du na ome berani, ani nga Azande ani nadu na ome tirani. Ho du Mbori nika dia beko ni tirani. Rogo 1 Samuere kapita 15 veresi 23, si naya wẽ: Bambiko samungu si sa na gu ingapai nga pa soroka, na rekangose si sa na iraira pai na iriso kpiahe. Bambiko wa gindigo mo gu pai nga ga Yekova, ko gindigo ro kina wo ti du ni bakindo. Amina. Gu ingapai nga ga samungu, rebellion, si sa wa soroka. Soroka na samungu si angbanga bara bangiri Mbori te. Na rekangose nga ruko si sa na gu iraira pai nga ga iriso kpiahe. Adu we, na ruko, Ziazia Kekeapai naya wẽ mo nga irisi kpiahe. Ya mo na ka gia ga Mbori arugute, Mbori ima ka nga mo du ni bakindo, mo du na ome bero, mo du nga bazogo, mo du na rani ri bero. Ani du Mbori afura tipa pa rani. Wa ani ka gu pai nga ga Mbori, ka ani ka gu pai nga ga Mbori, ani adunga na ome berani te, ani adunga na kiti zogarago berani te. Si du nga gu pai ngbangba tipa ani bingo ho na oni nga Azande. Rogo Pa Fu Rugute ni Uehe kapita 15 veresi 19 kuti 20, si naya wẽ: Oni airasi nga sarangbanga irasi te, ka oni aberã nga pa aboro kuti pa kindigo yo ya, ka oni adia nga marã mobirimo a ya, bambiko marã mobirimo na vurasi bangiri ira tatamana avurasi, ki sa gu ruru pai nga ga ruru aboro. Oni ni peke fuo kina agu apai du ni ndikidi ruruhe. Oni ki nye ni unga roni, ki di kumbo gu ringara nga ga Yekova afu furoni nga gaoni Mbori. Amina. Ya ka ani mainga wa ka ani irasi nga ruru sarangbanga ya. Abarani amangihe, ono ka ani mangi nga ho ya. Ka ani berẽ nga pa boro mbiko pa kio ni ya, pa zamani ya, pa du ni na marã beni ya, pa du ni na bundu beni ya. Agu ani amangihe, atitarani amangihe, mbiko i abi aboro mu, i ki bi abara, i ki bagi gayo aboro tipa ahe. Ka ani di nga marã mobirimo ya, marã mobirimo nga bribe. Gu marã i adiaha be boro tipa ka manga gbegberẽ pai. Marã mobirimo ya si na vurasi bangiri ira tatamana. Ani pe kina fuo gu pai du ni ruruhe. Ani ki nye ni unga rani. Ani ki nye ni unga rani rogo gaani ringara Mbori afuhe furani. Ka ani gbia nga Yekova. Wo peko. Ani na kusa agu aingaapai nga ga atitarani, nga ga sarangbanga ni iraira ha, na ga dia marã kpekpe, i ayamba ha nga marã mobirimo, na agu apai i namanga nga ka ida na aboro kumu kini sogo arungurungu aboro. Na agu apai nga ka zanga banda adakurugbo na awiri nyawire na auro. Na gu ingaapai nga ka imo agu aboro nga aguyo namanganga pai ya, ono mbiko kina gu pai watadu gu surungba, gu pai iwa na dakpa na mangua gumba furani. Gure nga agu apai ani na kusaha ngbadurani yo fu Mbori du. Regbo da tipa ani kusi ngbatunga agi aingaapai re kpurani yo kusayo. Pa bari, pa gbuga aboro ahe, pa saga aboro ahe, pa di, pa meresa aboro watadu i naya wa kidnapping. Gu Azande namangaha. Pa sa aboro ni akanga, pa ruga aboro ahe, pa ti na agu angbatunga adunga na ome tini ya. Pa ma aboro ni bape, pa zio aboro tipa bape. Bape pa fu mutumo. Wa gu akpiapai ani abihe nga gu namangi kuti Amangbere na Abandia na Abanda. Gu gbudu amangihe ka ti na agu gayo agbata re, ka gbu gayo ahe, nduruma, ndoromo, ki ti na aboro uere yo, ki di gayo ahe. Yambi yo ki di kama, ki di aboro, kama aboro ni akanga. Ka ba gayo fu Arabi. Amangbere na Abinga nga agu angbatunga nadu ni wiri umbaha dagba aZande. I ki danji yo rogo gayo aba. Ni ru gayo ahe. Ni ta yo. Ni moi yo ku kamba yo. Ni zi yo nga aira aboro kanga. Papa itumo. Manga aboro ngba ome. Agi apai re, ani kusi ngbadurani yo dunduko. Ki mbuhe dagbarani. Gumba zire kuti akurarani, false testimony. Ya, gumba pai ni biriki na nanga aboro, deceptions. Rogo gaani afugo yo. Kuo di watadu kuo gu mukido nga gu ruruhe. Na wisigo amangu nga consulting oracles. Na mo biri mo tie nga ka manga tiro nga mo du no re, mo nga wene boro, ono wene boro nga mo te. Si ima kio dagbarani areme. Ani nga kina wiri agu atitarani nga agu namangi agi apai re a. Rogo gaani mangaapai yo. Si ngbangba nga ani kusi agi aingaapai re ngbadurani yo kusayo. Deringo nga jealousy nga gu nadu dagba aZande namanga sunge kindi areme. Nkpipai, envy, strife, nga gu nga ka manga zu. Na kpikaapai, agu ani namangaha dagba tirani areme, rogo gaani akporo. Zio pa ku ngbaduse yo nga bearing grudges in the heart. Zio pa dungu aregbo, dungu agarã. Soapai, i ayambaha nga committing slander or false accusation. Plotting against rivals. Ka gumba apai ni Mbori, kini tabura apai kuti akurarani. Manga apai ni mbiko. Agi apai re si ima manga gbe dagbarani. Ako Gbia Mbori, ani nakusa agu aingaapai dunduko nga ga dĩ, ga ti na ku aboro, na dia ngbiti ga aboro ahe wa atita Azande amangihe. Ani kini mbu agu apai kusayo nga ga sogote wa i amangihe kuti gu ngbatunga nga ga Mangbere, Abandia na Banda. Ani kini mbu agu apai nga ga kpana ga aboro ahe, di gayo abagara, di gayo wenewene ahe, na dia aboro aha, wa ani natina gayo agbata. Ani kini mbu agu apai kusayo nga ka baga unga boro ni du ni kanga fu kurani. Ani kini mbu agu apai kusayo nga ka dĩ ahe be agu aboro adunga ome tiyo wa ani ya. Agu angbatunga du ni umba paha dagbarani. Wa si adu ti regbo atitarani, agu angbatunga nangia Amangbere na Abinga. Kina wo a, ani bingo gini angbatunga du dagbarani areme, akiongo paha wa ngbatunga Zande ya. Ani nakpara foro Buba nga agu ahe dunduko ani asaha ka si du kono ho kindi, ani ka karagaha fu airaha, zavura gaira go a, nga gu ani adia ngba ome. Na Buba mo vunga rani ki girisi nga gaani ringara be gi gbigbita apai re, ki karaga nga pa du gaani ringara na wasa berewe ni vovo ho. Ki sa apai du ni kina ruruhe furani, bambiko ti ani nagbataha awere bero. Ako gaani Gbia Mbori, ani nakusa agu aingaapai nga ga zire na biriki nga gu nadu dagba atita Azande. Ani kini mbu agu apai nga ga zire kuti aboro tipa i imi yo, agu aboro nga aguyo nadu na wene sayo. Ani nambu agu apai dunduko nga ga biriki rogo bagahe na ngbiahe wa i amangihe. Ani kini mbu agu apai nga ga zire watadu agu abiriki nga gu naye mbiko soroka na sa kutu aboro i imi yo. Ani nambu agu apai kusayo kini sogoho nga ka du na biriki nga ani nga abakure na aboro ono ani nataburo pa ho gani. Mo vunga rani ki fu nga rurupai ku rogo gaani apai yo. I sanga rani ani du nga ni kina ruru rani rogo gaani mangaapai yo na akurarani. I karaga nga pa du ani berewe ni wene rani ni ruru rani bangiri aboro. Bambiko gu ringara nga gu du oyo ho kuri zire, kuri biriki, si arunga te. Mo ki karaga nga pa du gaani ringara na wasa berewe, bambiko ani nagbata rengo bero Buba. Ako Gbia Mbori, ani nakusa agu aingaapai nga ga zanga giapai nga gu nadu ti atitarani du a tirani. Ani kini ka agu apai nga gu i amangihe wa ka karo nga nzunzu Mbori. Ani nambu agu apai kusayo nga ga iriso akpiahe. Ani nambu agu apai nga ka du na nyakari, ka du na samungu, ka du na ruko, na nyaka ngbaduse yo. Mo mbu nga pai furani ti gaani aingaapai re, bambiko ani nasia kina ro na gamo apai, na gamo andiko. Mo rungburasi nga ngbadurani yo Gbia, mo ki fu nga gamo toro, toro nga ga giapai, toro nga ga nyasa sangbaro, bambiko ani naida sangbaro digi ku rogo raka rani yo. Mo ki karaga nga gaani wasa berewe, wasa nga ga gaani ngbii furani, bambiko ani nafu tirani foro na fu gamo andiko, kini ta kina rogo gamo ruru asarangbanga. Mbiko Yesu Kristo nga gaani Gbia. Amina. Tambuahe tipa bimo ho, tambuahe.